Joto no phai kaham, aini bo Ang Bursi YouTube channel o. Tini yo nang bai khe sa ang kauma salai ni phaimo ma le. Tini nrao joto YouTuber ta rao bo panda pho, akhe kcham rao bo panda pho, tini yo chung sa siya naima, siriya naima. अरे कहना क्या चाहते हो? Naima nang no khupor naima hing ye ang phai kau se. Hing khe je jon YouTuber kta ong ye tongnai bai, akhe taoh wo khula droi, akhe taoh wo tui ye tongnai, je jon one subscriber kaya, akhe kaya khorang bo panda pho, bo nrao no khupor sama ri kau se. O, bchinai hing ye ang ma choung ou. Taoh ang kau sanimo khe super thanks ni kau ha na. Super thanks, ang bo no ang apply khemo. Bangma brouh le mai ou, akhe bangma brouh mai ya, abo super thanks no. Ang khe abo le kma ni bo ye ma khe naima samung chuh. Himba ni kau no se ang nono sa sa nai. Abo super thanks khe tini yo ketham kau. Keha khe super chat, keha khe bo super sticker, keha khe bo super thanks tongmo na ketham. Hing khe abo ketham ni bsing yo ang khe keha mai ha. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Abo no nang joto no khakchangmo kau ma sao, khe nrao joto aini channel no subscribe khe ya, subscribe khe ye, aini je YouTube ni criteria tongmo dei khe, abo no brao kaham khe check khe ye, ang je apply khemo, abo no ang no rim kau ha na. Aini nang joto no khakchangmo kau ma sao, hing khe je jon taoh wo pho YouTube ta khusa droi khe ongnai rao, ba taoh wo khusa ye one subscriber thou ya ba ká ye tongnai rao pho, nrao pho abo no brekhe apply khe nai, nrao joto nai tong dei khe abo ni benefit chuhmo ma khe, nrao joto no ang sai khna ri nai. Abo super thanks ma khe tola wo chung nuh ou, bo nang picture pho no nuh tong na, abo tola wo tong ou, nai di aini video ni, bo video ni tola wo pho tong nai di. Super thanks, thanks hing ye maha se tong nai. Abo thanks wo nang thou khe, nrao abo aini video no nrao ham yag khe ong ha na. Aini video no nang ha khe, nrao je thing zaga wo tong pho, abo sticker nung ha. Abo no thanks, je kau pho jodi se gbangma comments rimo ong khe, nini comments tola wo thanngmai ou, ong khe abo rang ri ye ba nung khakchangmo nung samchu khe, abo dei khe nung nangkhruh ni mchu khe ong ha na, khe nung nangkhruh mai ou, aro wo 40 tega, 100 tega, akhe tre bsa ang sisouh ya na, arpho no boro nai di, last wo khe saisa tong ou na, 1000 rupees bo ni khe tong ou. Nrao jodi se nangkhruh ni mchu khe, je brouh no pho nang nangkhruhmo le je thing tong pho, bo khe nung keha khakchangmo rimo ha na. Bo dei khe khe naima YouTube skang ching yo brao apply khe khe ri ou. Arpho je brao abo criteria ha na, criteria re naima tongmo no, abo no se brao ri nai. Are mi nrao pho je jon siya khorao, akhe spo le bo super thanks mai ha la aini bo video ni comment section wo siri di, ang le mai ha. Khe nang mai ya khong tongmo khe ang no sa di, ang no khe ye pho ri nai, akhe brekhe khe nai abo pho chung ro wo ang sa phung ri nai. Abo khe chini YouTube Chrome wo se chung thanng nai ba, Chrome wo thanng ye YouTube wo chung hah nai. YouTube wo chung hahpai khe, abo ni pai khe chung chini video monetization khe ma wo tong do, video monetization tong ou, aro option wo thanng ye. Jang last thaoh wo tong ou, right side wo, aro khe kma tong khe hing khe ang nang no sai khna ri nai, aro khe super hing ye tong ou na, khe ketham tong ou, tei bo samo, keha khe bo super chat tong ou, keha khe bo super sticker tong ou, keha khe bo thanks, super thanks hingma tong ou, khe abo thanks ang mai ha, khe nrao joto no khakchangmo kau ma sao, khe bo suh no sa nai tei me, khe nrao joto abo no nrao khelai di, nrao khe ye, nrao chari mai yamo khe ano sai di, bo dei khe mai ou, loge loge le mai ya, arpho nrao joto kaham khe bo no khelai di, akhe nang bo chuhmo ma tong hing kau na, khe tini le bo suh no, nrao joto no khupor ma rimo, next time wo tre keha update phaimo khe ang nang si nai, khakchang ha joto no.